Honest, mi ya mi hat long understandim dispela kain ya. Hau bai 1 milion em mismanage bai yu no inap save, 2 milion mismanage. In fact, hau bai yu givim 50,000 i go long wanpela project na yu no kisim acquittal blo em yet, na yu releasim next 50,000 i go. I go 100,000 i go, yu no lukim acquittal blo em yet, yu releasim 1 milion i go. Yu no lukim wanpela acquittal bilong dispela yet, releasim 2 milion, 3 milion, but dispela em liklik. 100 milion i go pinis na still yu no lukim acquittal. Na yet yu releasim narapela 100 milion gen go antap. Like, wanem level of madness? Em bai wanpela man bai stap lo ken just larim mani go aut olsem without any concern or without any care, due diligence. Ol Hagen gat wanpela tok bokis ya, ol tok mani ya em samting ol sa kaikai nupla ya, ol no sa kukim na kaikai. Every Tom, Dick and Harry understandim, even ol mama salim flex card na buai ya, ol save lo dispela ya. No inap tru bai ol larim mani plastik blo ol o mani bilum blo ol stap wantaim wanpela family member we ol no trastim, na ol bai kauntim na sekim yet. Yet kam lo government, kam at the highest level bilong country we yumi expectim kain care lo stap. Dispela em missing olgeta. And you know why? Husat bai yumi blamim? Bai yumi blamim dispela ignorant attitude bilong yumi ol pipel ya. Every time yu sindaun na yu kolim kolim nem bilong political candidate bilong yu nating nating. Without even understanding hau em bai go insait lo hap na contribute lo system. Kolim kolim i go na ol go insait lo hap ya. Ol yet no nap stil. Bai yu kaikai liklik pipia leftover coins lo hap, but tru tru stil ya ol public servant wokim stap ya. Mi tokim yupela tru tru olsem, sampela department nau ol stap. Fortnight bilong ol em 80,000, but ol givim ol yet sampela kain medical cover lo around 900,000 advance lo ol yet. Mi no nap kolim nem blo department, but that's actually what's happening. Yupela go sekim ol sampela lain blo yupela lo parliament nabaut. Hau ol givim ol advance lo ol man, ol man no bekim yet na pe bilong ol man em 80,000 o 90,000 na yet ol man kisim advance i go abrusim mak olgeta. Wankain olsem dispela lo olgeta narapela ol department. So dispela kain news bilong 200 milion misuse ya, I'm not surprised. Because it's happening every day. I no gat wanpela check and balance. And this is what happens. Yupela votim ol favorite candidate blo yupela na ol ples man blo yupela na family blo yupela na olgeta ol wantok blo yupela na so-called Pangu Pati na wanem wanem ol yupela sa kolim tumbuna blo yupela statim o, tewel blo yupela statim o. Yumi toktok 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 toktok, this country is going to the dogs na yumi toktok yet, but yupela ol manmeri lo ples het blo yupela strong olsem yupela save lo sampela samting.